Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng đe bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdah lăng đêl trong yak năm đơ̆ng khul bơngai lui Việt Nam lăm hloh kơ minh jơhnơr, lu bơ̆n đei jơhngơ̆m băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ tơdrong tơpăt Sư, kơdih Sư đei wơh păng yua lu bơngai chă năm ră roi, 'bok bơtho hăm lơ bơngai lui tơnap wă rei găr adrĕch Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng lăm pơlei pơla lu bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n ưh kơ pơdơh 'bơ̆t tơdrong băt bơnê tơdah lăng đêl tơdrong so, na kăl kơ tơchĕng gah tơdrong jang kơdih hăm tơ anăp ning mônh. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 7, năm 2026, phĕt 'blŏk hơdơ̆r 115 sơnăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng truh tơ Việt Nam, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Găr Adrĕch. Đei hloh kơ minh jơhnơr hlôi đơ̆ng kơplah dôm lu bơngai chă năm ră roi blŭng a đei truh tơ Việt Nam lăm sơnăm 1911. Đơ̆ng dôm kơ găr adrĕch đon lui đei rei lăm jơ blŭng a noh, Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đei jơ̆p kơ rim pơlei lăm teh đak, ba ăn tơdrong dŏng pơklaih truh kơ rơbâu bơngai Việt Nam. Kơplah lăng đêl trong yak noh, lu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ tơdrong mơnat ăn hlĭch chrơp đơ̆ng Sư hăm hnam akŭm. Lu bơ̆n kư̆m ưh kơ hiơt bơnê kơ lu bơngai gơh gei tơgŭm đei hrĕp hrĕh pơjing khul bơngai lui gơh thoi dang ei. Lu sư jơ̆ dôm lu bơngai đei rei găr adrĕch đon lui hăm đak măt, tơdrong chu pŭ iŏk, jơhngơ̆m tơnap păng tơdrong 'mêm 'măn ăn kơ 'Bok Dŏng Pơklaih. Tơdrong 'noh pơm kơ lu bơ̆n 'blŏk truh nơ̆r Yang Yêsu đei khan: Inh khan kơ iĕm tơpă, dah bơ̆n 'măn lê̆ adrĕch 'ba lăm kŭ ling lang, sư ưh kơ chăt đei plei dơ̆ng ôh. Mă lei dah bơ̆n rei sư tơ teh, bơ̆n lăng nhen lôch hiong, mă lei găr lăm to, sư gô chăt păng gô đei plei trĕm. Yôhan chăl 12 trong 24. Lăm trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, Yang Yêsu oei pơma gah kơdih Sư, Sư gô yak năm tơ 'long pơglang, chu lôch wă ba ăn tơdrong dŏng pơklaih kơ kon bơngai. Nơ̆r bơtho noh kư̆m tơ'bôh minh tơdrong juăt gah bơhngol gĭt kăl hăm rim bơngai pơhrăm păng Sư. Wă kơ đei pơyan kĕch iŏk athei đei găr adrĕch đei rei tơjur. Wă kơ đei yua gah bơhngol lei athei đei tơdrong chu pŭ iŏk. Tơdrong lôch đơ̆ng bơngai kiơ̆ Kră Yang jơ̆ achăng tơdrong hơđơ̆ng, pơ̆ng kơđinh tơdrong pơang sĕch akar, phŏ kư̆m chu lôch yua kơ anăn Sư. Mă khan anih ayơ đei tơdrong chu pŭ iŏk, anih noh găr adrĕch Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng gô chăt đei pơkao plei. Tơdrong 'noh gơh lăng 'bôh hơđăl lăm hơmon đơ̆ng 'bok Pôl păng Silas, Tơdrong Jang chăl 16 trong 16 truh trong 40. Yua kơ ră roi bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, bre sư đei gơ̆p teh, đei chô̆ jơ̆ng păng chĭt lăm hnam phak măng mu. Mă lei tơplih yua kơ pơma jŏk, bre sư oei krao khan păng hơri ư-ang kơ Kră Yang. 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ minh tơdrong truh teh tơdrŏ. Đơ̆ng tơdrong truh 'noh, bơngai gak hnam phak đei gơh mơ̆ng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng păng lui sơng iŏk Kră Yang hăm đĭ hnam dơnŏ sư. Tơdrong pŭ iŏk pơmat đơ̆ng 'bok Pôl păng Silas đei yua đei ba lơ bơngai năm tơ tơdrong dŏng pơklaih. Hơmon đơ̆ng 'bok Pôl păng Silas ưh kơ trŏ jơ̆ dôm kơ tơdrong minh đĕch. Đơ̆ng chăl sơ̆ 2000 sơnăm khul bơngai lui pơma hơdai păng hơđăl lăm chăl sơ̆ adrol khul bơngai lui Việt Nam kư̆m sơng iŏk dôm kơ hơmon thoi noh. Lăm kơnao blŭng a Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng tơ Việt Nam, ƀok bơtho Phan Đình Liệu đei lơ wơ̆t đe chĭt lăm hnam phak yua kơ ră roi bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Mă lei lăm hnam phak noh sư đei pơjing minh khul bơngai lui lăm hnam phak. Ƀok bơtho Phan Đình Liệu jơ̆ bơngai đei hlôi tơƀơ̆p ưh kơ băt dôm yơ pơmat tat yua kơ anăn Kră Yang, pơđăm wơ̆t, tơpơh wơ̆t, tơƀơ̆p hăm tơdrong arih pơmat yua kơ ră roi bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ lui sơng iŏk Kră Yang, sư pơyơ̆r bơ̆ jang tơdrong sư năm ră roi păng pơjing khul bơngai lui tơ lơ anih. Đơ̆ng dêh tŏk bŏk thoi Hội An, Phú Yên, Nha Trang, Đà Lạt, Phan Rang, Phan Thiết, dĭng truh kơ Rạch Giá, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, hăm lơ anih nai. Kơplah oei tơ Nha Trang, đei lơ wơ̆t sư đei chĭt lăm hnam phak yua bơtho tơdrong lui kơ Kră Yang. Mă oei lăm hnam phak mă lei sư đei hiôk chơt roi kơdih sư jơ̆ bơngai đei hơdai lăm tơdrong pơmat tat đơ̆ng Ƀok Krist. Lăm hnam phak sư đei pơm kơdranh kơ 19 'nu bơngai lui sơng iŏk Kră Yang, đei bơngai akăn ƀok gak hnam phak hloi. Sư pơjing jơ̆ akŭm lăm pơge năr tơpơh bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng tơm păng krao khan. Blŭng a sơnăm 1929, sư đei tơlĕch rơngei păng puh jăk brŏk tơ Quảng Nam. Đơ̆ng rŏng kơ đei rơngei, sư chih minh ƀai pơđơ̆k thoi âu: Lăng ming đơ̆ng rơbâu kơ pơyan đơ̆ng sơ̆, na đei ƀôh đe phak lu bơngai lăm hnam akŭm, tơnăng 'măng đei tang chơkăl. Ưh kơ đei gơh găn jơhngơ̆m lui kơ Yang Yêsu. Dang ei, tơdah lăng ƀôh khul bơngai lui Kră Yang ƀôh jơ̆p kơ teh đak, lu bơ̆n kăl kơ 'blŏk khan tơdrong đei kĕ jei noh ưh kơ thar đei, đei lơ găr adrĕch đei rei tơjur păng lôch lê̆ đơ̆ng hloh kơ minh jơhnơr adrol. Đei kơ dôm bơngai drơ̆ng iŏk achăng pơlei pơla wă truh tơ Việt Nam ră roi. Đei kơ dôm lu bơngai đei chĭt lăm hnam phak, 'long tơnguĕt hiong răm wă ră roi Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Dôm kơ chăl arih noh đei chu lôch kơdih kâu wă kơ dang ei lu bơ̆n gơh sơng iŏk dôm kơ pơyan kĕch iŏk bơhngol. Mă lei ƀai hŏk gah găr adrĕch ưh kơ sĭ wă kơ lu bơ̆n lăng gah tơdrong so. Mă lei kư̆m jơ̆ nơ̆r krao kơ lu bơ̆n lăm dang ei. Tơsŭl tơwŏk tơpă kơplah dang ei, lu bơ̆n hơpơi wă lăng ƀôh lơ bơngai lui kơ Kră Yang, mă lei ưh kơ wă năm pơm kơdranh, 'maih wă ƀôh pơyan kĕch iŏk đei plei trem, mă lei ưh kơ wă yak năm wă kĕch iŏk. Nơ̆r Kră Yang tơ'blŏk kơ lu bơ̆n: Athei đei găr adrĕch rei tơjur, lei na gơh đei pơyan kĕch iŏk. Rŏ lăng Kră Yang ưh kơ krao đĭ đăng lu bơ̆n jing lu bơngai chă nơnăm ră roi truh tơ dôm anih ataih dêh. Mă lei sư đei krao lu bơ̆n lôch lê̆ tơdrong hơlah, tơdrong hli tơrơ, rim năr wă rei găr adrĕch đon lui lăm dôm kơ kơdih anih hnam tơnŏ, hnam trưng, anih bơ̆ jang dah phŏ kư̆m lăm điện thoại. Chăl arih lu bơ̆n trŏ jơ̆ nơ̆r pơm kơdranh arih tơpă hloh gah Ƀok dŏng pơklaih kơ teh đak 'nâu. Tơdrong wơ̆ pran kơ khul bơngai lui oei lăm tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Tơdrong jang đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ trŏ jơ̆ hiơ̆k pơngơ̆t gah tơ anăp ning mônh. Mă lei jơ̆ tơnăp rei găr adrĕch Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng lăm tơdrong arih rim năr. Kơplah lăng ƀôh adrĕch adrung lu bơ̆n oei arih lăm tơdrong yoch păng ưh tim mă băt tơdrong tơpă, jơhngơ̆m lu bơ̆n hăm ơh sơngon păng hơpơi Ƀok Kei-Dei gô tơplih ming 'nao kơdih bơ̆n păng teh đak ưh? Lu bơ̆n hăm wă ăn hloi kơ Kră Yang yua păng jing dôm kơ găr adrĕch iĕ ioch, chu pŭ iŏk lôch lăm ti Sư ưh? Sơnăm 2033, jơ̆ sơnăm tơ'bôh tơ'bưh tôm 2000 sơnăm tơdrong tơtă đei Yang Yêsu ăn kơ khul bơngai lui. Lơ tơdrong anih pơjing păng tơdrong jang bơngai lui tơ Việt Nam oei druh kiơ̆ minh rup tơ'bôh 10 triệu bơngai Việt Nam lui sơng iŏk 'Bok Krist lăm sơnăm 'nâu. Ăn kơ tơdrong 'noh jing tơpă, 'nâu ưh kơ trŏ lăp rup tơ'bôh đơ̆ng dôm anih akŭm, dôm 'nu 'bok bơtho, dah dôm anih pơjing tơdrong ră roi. Mă lei, athei jing rup tơ'bôh hơdai đơ̆ng rim bơngai lui Việt Nam. Lu bơ̆n ưh kơ đei krao wă jing dôm lu bơngai lui dơ̆ng minh dơnơ̆ng. Mă lei, jơ̆ dôm lu bơngai pơhăm đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih, pơkă, tơnăp, pơm kơdranh gah Sư rim năr, rim giĕng, rim khei, rim kơ pơyan, rim kơ nơ̆r pơm kơdranh, rim kơ tơdrong pơma dơnuh bơhngol, rim kơ nơ̆r krao khan kơ bơngai ưh tim mă lui kơ Kră Yang năr 'nâu, đei gơh jing minh pah lăm pơyan kĕch iŏk tih hloh mă 'Bok Kei-Dei oei hơmet kơ adrĕch adrung Việt Nam. Gô ưh kơ đei bơngai lui, dah ưh kơ đei bơngai mơ̆ng, păng gô ưh kơ đei bơngai mơ̆ng, dah ưh kơ đei bơngai ră roi bơtho. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơkă khan: Gah lu bơ̆n, bơ̆n lui bơih, noh đơ̆ng đe năm bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Yêsu Krist na bơ̆n lui. Rôm chăl 10 trong 17. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, bơnê kơ Ih, yua kơ Ih đei wei lăng adrĕch adrung Việt Nam, păng wơh dôm lu đĭch đam Ih, năm rei dôm găr adrĕch Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, lăm pơlei pơla 'nâu. Apinh Kră Yang, kư̆m yua chăl arih kon thoi minh găr adrĕch, wă kơ ba ăn đei yua kơ dêh char Ih pơgơ̆r. Kon lui khan, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô pơtrơp, tơplih ming 'nao khul bơngai lui, păng teh đak Việt Nam. Apinh pơtơm blŭng a, đơ̆ng kơdih jơhngơ̆m kon, soh khơ̆ng lăm kon tơdrong 'mêm, 'măn ăn kơ Kră Yang, păng kơ dôm lu bơngai ưh tim mă băt kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan, hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lơ bơngai Việt Nam oei ưh kơ băt kơ Yang Yêsu păng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Rơbâu bơngai Việt Nam oei chă chă tơdrong tơm kăl tơpă kơ tơdrong arih, mă lei chă oei ưh tim mă 'bôh. Tơdah lu bơ̆n rơhing tơpă, lăng 'bôh adrĕch adrung bơ̆n gơh klaih păng đei tơpŭ ming 'nao, lei lu bơ̆n ưh kơ gơh ưh kơ pơma gah Kră Yang kơ bơngai nai. Yua kơ thoi noh, 'Bok Kei-Dei oei chă chă dôm lu bơngai ăn jơhngơ̆m jing hloi dôm kơ găr adrĕch lăm ti Sư. Sư oei wơh lu bơ̆n wih brŏk tơ kơdih kơdơ̆ lu bơ̆n. Hnam dơnŏ, hnam trưng, anih bơ̆ jang, rông 'bôt, păng dôm tơdrong pơgơ̆p rim năr. Rŏ lăng, tơdrong lu bơ̆n pơm năr 'nâu lăp jơ̆ minh nơ̆r pơm kơdranh, minh tơdrong pơma dơnuh, dah minh tơdrong pơm tơ'bôh 'lơ̆ng iĕ ioch. Mă lei, tơdah đei rei tơjur lăm đon lui păng tơdrong chu yom, dôm kơ găr adrĕch 'noh gô đei pơkao plei kiơ̆ kơ jơ năr đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.